Hello, tuni nikho pha eipiu Pa Pathen thangvah in umhen. Jingkah pha, tuni hi matanga kakon goi. Jing khu thai nikho camp di hi in, tuni hin nu hai lam le pa se thang in eipi hon. Hai le tin natoh eipi hon. Tukum free a thor eipi hon hi. Thou dinga kache di hi. Ja hi Tuibung Aider School lampi kaphah hitai. Hallelujah. Ja hi Aider School langa kachesuh di hitai. Ka hi, lou kon kahitai. Lou kon kache di hi, tuni vang. Ai ni ta hi camp di hin, camp a. Kache di tai, tuni hi. Loubol in kakon tau lai, loubol a kon pe no hi. Na ma kalai diu hi. Hampa vang ana khul man ta ho, khati khati. Chi hoi hampa lou hin kap ka di hi. Jingkah pha, jingkah pha eipiu Pa Pathen thangvah in umhen. Tuni jingkah yang ka vai gei diu ve. Ni no su tan, kipa mei nisoh thei a. Ni no su ja va kithou thei a eikoi pau Pa Pathen kathangvah e. Pathen phatthei bohna jal in tukum hi kei jong tha sam khat a lha sam diuvin jong le Pakai jal a houin jon thei a, tao thei a koipa Pa Pathen chu ken thangvah e. Keini muntin a na um u le nakho na umnau cheh Pathen in damna phatna piu hen na. Taona neigeldoh, ban neigeldoh jing diuvin. Pathu kasei di, taona kangaicha e. Hei, jingkah pha. Keiho dah hi chetou lang ha. Hungsuh lang nom, noho dah hi. Hungtou lang ha, chesuh lang nom. Nisa te kale ham ngai le jing. Thudi a thilpha bol thudi a thilpha bol thudi a thilpha bol na nung sun ngai poi. Tuni jingkah camp kipan tan, nulai ho la Huhhing camp a kipan tan, muntin a um ihepha jousen taona a eihung panpi cheh diuvin Pakai min in kahin tem uve. Tuni Tuesday ni jingkah pat, nilhum gei Sunday nilhah, ni nga sunga kimang di hin,